Terlambat lagi. Selamat datang di Kawanua Baku Sedu, lawak. Lawa, Lawa, ha. Mo bilang ko home band kalo mo pasang musik, eh? Jadi bikin tacolo ya home band. Iyo, baru masuk le kong bikin-bikin tacolo. Home band le satu pegang banyak, kong ada anak apa? Anak reggae. Bukan. Oh, apa? Anak reggae itu yang tong jaga dudu di pinggir jendela, dang. Apa itu? Kita nyanda apa, no? Ternyata apa, no? Reggae, bro. Oh. Aduh. Aduh, kita nyanda apa lagi. Oke, torang masih di segmen yang ngoni tunggu-tunggu. Ini ada segmen Baku Sedu Info. Karena di segmen ini torang akan memberikan info-info yang sangat luar biasa, ya. Yang pastinya akan menghibur teman-teman semua. Yoi, itu yang paling penting. Semoga ya. Nah. Setelah beberapa komentar, kita tidak bisa jamin dia nggak kocak, tapi semoga ya. Iya. Terus bully kami ya, agar acara ini tetap booming ya. Aduh, terima kasih buat teman-teman yang sudah mendukung dengan cara apapun, karena torang yakin torang samua Kawanua. Begitu. Kita mau terima kasih for admin Kota Manado ya, terima kasih banyak ya. Selalu dukung, selalu support ya. Iya. Walaupun depe followers nyanda. Tapi itu yang bikin torang naik ya. Depe admin mendukung, depe followers tidak. Nda apa-apa, memang musti begitu. Coba dang, kalo ngoni yang bilang nda garap, coba dang kase tunjung yang garap bagaimana di sini. Karena torang juga ada program Kawanua Baku Sedu Show, di mana di situ ngoni bisa boleh stand up. Stand up atau open mic ya. Iya. Coba kase tunjung yang garap bagaimana. Biar nyanda lucu nanti kita tatawa kasiang. Jadi yang paling kita senang dari setiap postingan itu tadi Evan aman ya. Nda apa-apa, followers naik ya. Iya. Harus follow ya. Follow pa torang, Evan jangan, karena dia memang tidak ya. Jangan, oh Evan lagi follow kasiang. Musti follow samua torang. Evan jaga follow back. Oh iya? Iyo, Evan sama deng torang, dia artis skali dia, sudah jo. Makase banyak yang so follow-follow ya. Oke, oke, sob-sob Kawanua semua, torang saat ini akan masuk di Baku Sedu Info. Yoi. Kita akan bacakan info yang pertama karena info-info ini penting sekali menurut kita. Coba dang. Di zaman yang sementara berantakan ini, Jal, yang di mana ada pertarungan antara bestie dan ayang toh. Ya, jadi penting sekali ini info-info ini. Oke, info yang pertama ini dia. Tidak ingin dituduh mencuri sandal, pemuda ini nekat mencuri sepatu. Nah, itu dia. Itu info pertama ya. Karena mungkin nanti orang, kalo dia bapancuri, toh, pas dia bapancuri, eh, pancuri solop ngana kang? Nyanda, sepatu. Sepatu ini. Mungkin begitu ya. Karena kan sama deng torang bilang sebelumnya bahwa kalo umpamanya biasanya yang maling-maling sandal ini kan biasanya oknum tertentu di tempat-tempat tertentu. Contoh di tempat. Di masjid. Di masjid. Biasanya kan banyak-banyak sandal tu itu. Iya. Baru lia begini. Ah, ini sandal mo bilang mar bukan sponsor. For ngoni orang-orang yang sholat Jumat pigi deng solop. Pulang deng sepatu. Tobat ya. Tobat ya begitu. Berarti tobat ya. Iyo, nanti kuburan Anda akan dipenuhi oleh sepatu-sepatu ya. Torang mo bilang depe merek mar ya. Iyo. Boleh. Kuburan penuh deng sepatu tu bagaimana? Maksudnya cabo? Pokoknya so mati le masih badagang. Dapa azab. Oh, azab. Berarti di situ ada yang babakar dang kalo ada asap. Bukan yang itu, Pak, ya. Apa dang? Bukan azab itu. Nda tahu, Pak. Ngana followers Kota Manado mo bully pa ngana ini. Masih main-main yang begitu. Setelah melihat Anda, saya ngeri bermain yang begitu-begitu ya. Jangan yang begitu. Mending yang begini. Ya. Bagaimana? Tak pernah diingatkan makan oleh pacarnya, gadis ini melaporkan pacarnya ke pihak berwajib atas dasar percobaan pembunuhan. Wow. Coba bestie, kase contoh bestie. Percobaan pembunuhan. Depe maitua ini, kalo depe gadis ya, maitua ya. Gadis. Selain dia bucin, dia biongo ini ya. Masa ngana pe paitua nyanda mo se inga makang, kong ngana nyanda mo makang. Gitu. Kong bilang torang yang salah. Aduh, memang wanita selalu benar ya. Iya, betul sekali. Sama deng hukum ya. Iya. Iya, wanita tu bagaikan hukum. Selalu benar. Cuma memang. Ini kan ada, saat ini kan lagi tren bestie ayang begitu, bestie-bestie ayang. Coba kita dengar, katanya Ijal ada Ada cerita apa? Yang ayang-ayang begini. Nyanda ada, ayang di rumah banyak, nanti mo bikin ayam santang. Sekarang kan lagi bilang gini, bestie lemes, nggak ada ayang. Kalo ini, ini. Ah, ini dia. Dapa lapor karena nda ada ba se inga makang. Ngana ayang da se inga? Ada, dia jaga kase inga. Kita tadi pagi ayang da se bangun. Oh iya. Kukur. Kita kalamaring, ta pe ayang kase inga. Ah, jangan, kase inga apa? Lupa makang, ayang, toh. Habis makang, kita nyanda minum. Karena Dia nyanda kase inga mo minum. Berarti sampe sekarang belum minum. Belum. Karas skali ini. Ayang minta tolong kasiang kase inga minum ini, ada siaran ini. He, gargantang so kering ini. Kalo ada puasa ini. Memang puasa so dekat, cuma kasiang, minta tolong ni. Air napa? Kak Gina tadi ada bilang, "Minum dulu, Jal, rupa serak." Mar Kak Gina kan bukan ayang. Iya, tapi sorry. Iya, musti sampe ayang. Saya langsung bilang pa Kak Gin, "Sorry, Kak Gin, ta pe maitua kasiang belum bilang jangan lupa minum." Minum. Iya. Sorry, minta maaf, tadi boleh minum, bukan nyanda hargai dang. Mar, cuma minta maaf, begitu. Bestie sekali memang sama tu. Iya. Oke, berarti tondo yang bucin tapi biongo ya. Ini dia info selanjutnya, Jal. Ah. Info terakhir ini dia. Cowok diseret pacar ke dokter THT gara-gara selalu jawab ha setiap diajak ngobrol. Ha. Ha? Setiap diajak ngobrol. Ha? Setiap diajak ngobrol. Ha? Setiap diajak ngobrol. Ha? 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 Setiap diajak ngobrol. Ha? Mungkin depe obrolan yang nyanda menarik. Coba ngana pe obrolan lebih menarik. Ganti, betul. Ah. Bahas apa, Bitcoin ke apa tu ya? Atau misalnya ngana bilang, "Sayang, manjo torang makang." Ha? Mungkin dia nyanda ada doi, jadi pura-pura. Pura-pura ha. Atau Coba ngana bilang, "Sayang, sapa ini yang ba WA ini? Mo party?" Ha? Apa? Sayang, ini sapa kang yang babilang 350? Oh, apa? Dorang Usman itu ada bajual cingke. Sapa itu Usman? Sapa Usman? Udah, pokoknya dorang pe tahu itu. Usman nama camat loh. Nama. Ada bajual cingke. Nama camat, tong pe camat Bitung nama Usman. Dorang bajual cingke. Dia bajual cingke. Iya, iya. Oh, so dia no berarti itu. Aduh, itu dia info-info, semoga menghibur teman-teman semua, sob-sob Kawanua semua yang ada di rumah. Ya, eh. Jangan kemana-mana, masih ada torang pe tamang yang tidak terlalu berguna. Ih, dong. Habis ini ada torang pe tamang yang pastinya sangat lucu ya. Lucu. Torang lompat. sekali. Nah, torang langsung balompat ka segmen berikutnya, ada Baku Sedu Meme ya. Ya. Kita di Kawanua TV. Kawanua Baku Sedu. Lawak.